Denn man to, dat is ok dat Stichwoort för uns Sport-, uns Boulevard-Reporter Werner Momsen. Denn de Countdown to de Football-Weltmeisterschap, de löppt. Man lang bevör Jogis Jungs op Footballrasen opspeelt, löppt de internatschonale Speler-Biller-Transfer al op Hoochtouren. Stimmen to'n Speel vun Werner Momsen. Moin. Segg mal, hebbt ji al dat ne'e Stickeralbum för de Football-WM? Dor hebbt se mi nülichs in de Bild-Zeitung mit anfixt. Du, dor mutt en Warnhinwies opbacken, dat dat süchtig maakt oder den gesunnen Minschenverstand uter Kraft sett. Also, wenn WM oder EM is, denn sünd sülvst de kühnsten Rekner, de rennt alle poor Daag na'n Kiosk hen un kööpt sik Biller von Footballern, de keen bruken deit oder ok keen kennt. Ik meen, wat schall ik mit en Bild von Tomohiko Makino ut Japan? Un vele von de, de afbildt sünd, sünd bi de WM gor nich dorbi, wiel de Nomineerungen ja noch gor nich ween sünd. Ne? All 2 Johr fixt ehre Kinner, warrn von Vaddern anfixt, ne, wiel se sik freit, dat se tosamen wat inbacken köönt. De Eltern maakt sik aver kene Gedanken, dat de Schoolmesters Sonnerschicht maken mööt, wiel de Kinners sik de Billers ut den Ranzen rutklauen doot. Ne, un marktwirtschaftlich is dat de blanke Hohn. Kinners, dat Book, dat hett 682 Billers. Sess sünd dorbi, wenn dat köpen deist. Ne, blifft also 676 över. Fief sünd in de Tuten, de köst 90 Cent. Ne, sülvst wenn de unwohrschienliche Fall intreden deit, dat du keen dubbelt hest, köst di dat 120 Euro. Un na de Vörrunne kiekt dor keen mehr rin, wiel dat langwielig is, wenn dat vull is. Oder sett ji jo nächst Johr noch mal dorvör un seggt: Oh, kiek mal, de Kowalenko is ok dorbi ween. Dat maakt doch keen. Ne? Un dat is eerst de Anfang. Irgendwann kriggst du överall wat tosamen, in jeden Supermarkt. Wi hebbt von de EM noch den ganzen Keller vull, wiel miene Fro 2 Weken, 3 Weken lang jeden Dag inköpen wöör, wiel us Enkel noch de Glitzi von Draxler fehlt hett un so 'ne lüttje Flaggen för'n Köhlschrank. Du, wenn op'n Dörp en rumänisches Auto vörbiföhrt, ne, denn haalt de Minschen de Wäsche rin. Aver för so'n 3-Zentimeter-Flagge von Rumänien verschullt de sik in'n Supermarkt. Dat kann doch nich angahn. Wenn du bi de letzten EM, ne, so scharp op so'n namaakten EM-Ball ween büst, denn hest du för so'n Levensmiddelhersteller, Namen dröff ik nich seggen, dor hest du 20 Gläser Schokocreme freten müsst, ne, um den Ball to bestellen. Un wenn de kamen is, denn wöörst du to fett, um dormit to spelen. Also, wohrt jo bi de ganze Sammelee, dat is gefährlich. Ik segg jo dat.